Fabula. Hoc, quaeso, lege. Felix sub arbore sedet et de futuro cogitat. Felix dicit: "Nunc puer sum, Faustus quoque puer est. Aliquando vir ero, aliquando Faustus vir erit." Felix de patre cogitat: "Pater meus nunc senator est, aliquando senex erit." Felix de sorore cogitat: "Soror mea Flavia nunc puella est, aliquando femina erit." Deinde Felix de se cogitat: "Canem meam Fidam curabo. Multos libros legam, multa discam, epistulas scribam. Latine et Graece bene loquar." Deinde dicit: "Fortasse senator ero, fortasse miles ero, fortasse nave per mare navigabo." Tum dicit: "Fortasse multas urbes videbo, Romam semper amabo, fortasse Aegyptum et Graeciam videbo." Postremo dicit: "Vir bonus ero, sapiens, fortis et iustus ero. Vera semper dicam, amicos adiuvabo." Subito Ferox apparet et dicit: "Ego quoque de futuro cogito. Aliquando te capiam, aliquando te edam, aliquando sororem tuam Flaviam edam, aliquando canem tuam Fidam edam." Felix ridet et dicit: "Minime, me non capies, me non edes, sororem meam non edes, canem meam non edes." Felix dicit: "Mihi de bono futuro cogitare placet. De bono futuro quoque cogitare debes." Ferox tacet et abit. Finis. Hoc, quaeso, lege. Proba atque subscribe.